ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ 118 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓒꓱ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 118 ꓚꓱꓹ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓴꓽ 15 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓜꓯꓻ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 18 ꓚꓱꓹ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓳ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ 118 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓜꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓪˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓜꓯꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓪˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ 118 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓪˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ꓾ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓲꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓯꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓪˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓙꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓚꓰꓹ꓾ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓔꓬ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ 144 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓱ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡꓯ꓿ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓲ-ꓣꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓦꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓓꓴ ꓧꓪꓸ ꓒꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓒꓱ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓚꓰ꓾ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓾ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓼ ꓐꓱ ꓠꓲꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ꓾ ꓢꓳ ꓚꓱꓹ ꓓꓴ꓾ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓞꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓬꓲꓻ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙ ꓡꓰ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓥꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ꓾ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓙꓰ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿